Zen ei. Huih nung vatvat e. Pau khawng a kiza zo hiam aw? Pau khawng a kiza zo hiam aw? Pau a kiza zo hiam aw? Khai le, khai le, khai le. Ina, tuni pen ya, pai suk di ni. Ina, huih tam peuhmah ven, pau a kiza zo nam maw? Ina, bang gen nuam i hiam cih le maw? Ina, Russia te ina, US te i teng mawtawpite, awmkhaute kap kham mang hi cih tua themci khat a gen nuam hi ina. Den lai ka bawl le, video khat, channel khat ci ni, bawlin ka react hi ina, ka ten le copyright om ci ina, tua zaw bel a bang khat le hong phiat kik lel ning in maw? Ina hi zong koih ning ina, lim dawksak dah ning ei. In, huih a nung lua hia le guai. Huih bel nung peuhmah ina, ging valval di ve maw te. Ina a kap laitak kitel zel ve maw? Ina tuni pen ni 12 maw? Ni 12, kha 6 kha, 2025 hi. Ina, huih tawm za deuh zel aihte hi lam a kahto ni ina. In, bang hanga tua dan ina kapsia hiam i cih tak ciang ina, thu dang hi het lo ina, US ten pen Ukraine te pen na huh den ai ve. Na na huh den, na na panpih den den. Tua cianga tua a huh den den nau pen sum le pai bek tawh hi lo ina, thauvui thautang tawh maw? Thauvui thautang tawh na huh den, na panpih den uh ai cianga, tua pen Russia te pen lungkim lo. Ahi zong ina, a lungkim lo hang ina, a kap pah bel cihna zong hi tuan lo maw? Ahi zong ina, dena i gen a kap pen US te ina bang ci hiam cih le, Russia te a huhna va maw? Teng ka ci dia maw, teng mawtaw ci ni maw? Teng mawtawpite, tua pan ina gal zong a sim thei namte maw? Tuate pen na na piau ai ve, US ten maw? Tua piak tawh kisai ina, ni hong sa kik sa le. Tua a piak tawh kisai ina, tuate tawh pen Ukraine ten Russia te na na do dan uh hi. Tua dana do takte lawmten zong, bangbang hi le om hi siat a, dawh hi siat ding pen lem lo ahi takte cih tawh na na kap kik uh ina, kapsia mang hi ci in. US te a hi in, US te bawl zong hi. Ahi zong ina US te i Ukraine te a piaksa uh maw? A piaksate uh pen a kapsia hi cih tua khat hong gen nuam i ngei. Ina ningsa velval peuhmah ina hi a. Singnuai ah hi bang kung ci hi a, suangkua ci uh ngei ko maw? Tua hi ina, tua dana kapsiatsak tawh kisai ina, hi tenga Russia kumpi lamte ina thu a gen uh ciang ina bang ci gen hiam cih le, hoih mahmah hi, US te i na bawl pen hoih mahmah, zong khauh mahmah, zong thupi mahmah, zong lian mahmah hi, zong hat mahmah hi. Ahi zong ina a kizat loh nading mun a kizang ahih man ina ci se hi. Tua cihnopna pen US ten zang le phamawh lo ina amau i zat nading mun hi ina. Ahi zongin amau huhna na pia khin, Ukraine te pia ina Ukraine ten ko hong do ahih man ina ko dina ka kapsiat lo phamawh hi ci ina tua ciang bek gen lo ina, hih US te i na bawl pen a hoih mahmah hi ina, ama i om loh nading gam ah om hi. Tua pen i zanggam khawng a tang ding a a lem mahmah hi ina. Ahi zong ina tu laitak ina hi hong tatna uh pen Ukraine gam sung, gam hoih lo lakang gam tang ahih cianga, a awk cip ina, tua a awk gawp khawng pen ko a dia pen kap haksa vet lo hi ci-in gen ina thu nihna maw? A thu thumna bang gen lai hiam cih le, a thu thumna bang gen lai hiam cih le, hih USA te na bawl pen a hoih mahmah hang ina ko a ding ina haksa lo hi. A tang tawh, a tang lo tawh, a tai tawh, a tai lo tawh, a bu zalzal ahi phial lo zongin ko a ding ina haksa vet lo ina kikap khamzan mang lel hi ci ina gen ina a gennopna taktak ina bang hiam cih le, ama i gennopna le ama i sawm taktak bel maw, US te i na bawl maimai khawng pen ko Russia te dina a haksa bangmah om lo hi, a ci nuam ai ve. Tua dan a ci nuam na hi gige maw. Ina a kivik pianpian uh ai ve maw, amau zong a kivik pianpian uh hi ina. Tua cianginah bang thuthak om lai hiam cihleh, deninah ka gensa khat hong bangcia react kik hing ka cih dan mah banginah a gam min nana tel nawn pak kei lianinginah ahi bialbual khat hinah. Tua khatinah bangbang hileh hih kidona pen i khawl kul hi. Ukraine te zong pen i khawl, i huh ding pen i khawl kul mai hi. Khawl mai ni, ci mai ve. Huih tamtak e. Tuni bel bangbang ai zonginah a lemmel lo hi ei maw. I kitheisiam ciat ninah zing ciang Topan hun hoih hun pha hong ngahsaka damkim le ci zaw ninah. Inah tua dana i Ukraine huhhuh kul kei cinah tua kumpipa inah a gen khit takteh bang gen beh lai hiam cihleh, kidodona tawh, kidodona tawh kilemna om ngei lo ding hi. Kidodona tawh pen kilemna om ngei peuhmah lo ding hi. Kilemna le daihna om ngei lo ding ahih maninah i tu i tate, i gam mipite pen tua kidona-ah va sawl kul lo hi. Tua cianginah i sum i pai zong tua lamah va zat sese kul lo hi, cinah limgen mahmah hi. Tua ahih maninah a kidote pen tu le ta khang mah zong kido thei uh ahih maninah i kihel loh dih thupi hi. Tua ahih maninah i kuamah huh zong kul kei. Ai zong amau zong pen kidona pen khawl henla kilemna zong hen, cinah hanthawn behlap zong maw. Zong hi mai ve. Kidodo le ama i ngaihsutna pen kilemna om lo ci hi. Ahi hang pawlkhatten pen kido dingin zo ziau dinginah tua cianga kilemna om ding cinah ahi hang a zo khinte zong maw, sauvei lo a kidona mah om suak zel veve maw. Tua khat zong pen leitung i a chini cini maw, gam i a chini khat pen tua dana om mawk ai ve. Tua i tak cianga muhdan kibang lo, ngaihsutdan kibang lo, ngaihsutdan kibang lote kigal neih pahpah ding zong hi sam lo maw. Tua hinah kidona a hoih lohna geninah a kidote hong panpih luat loh ding hi, a ci liang ai ve. Tua hin nang i muhna bang dan ai tam maw? Nang i muhna zong gen o le maw? Inah tuni pen hiah, hiteng pen koiteng hiam maw te na theih ua le gen dih ua le. Inah koiteng a pai ding hiam cihleh hiah tuaksuk ni maw. Tuaksuk ni inah ua lam khawng zong pen a mu nuamte dinginah ci ni. Tuni ginneih loh takinah Rih nana tungto zelzal ing ei. Lamet loh pi khatinah cininah Rih zato lamah nana pai unginah tu laitak belai leh hiah saiah, niangtui sai, saputi sai lamah ka pai laitak uh hi ei. Rih tui mahmah zong et dih bel et nuam le hawm thei mah dih ve, ni khang deuh hi pah in maw. Sabuti an na di hi ung ei hiah. Rih a pai nai lo tampi tak om kha thei di hiu ci. Den ciang Rih tui a mu nuamte dinah man ong zaih ning ei. Rih hi ei mama. Rih hi na. Den a nekna sai. Tui siang ki ku peuh mai.